Nê hên nau lŭp. Ê hŏ hên lŭp ih ăn, đah jêh hên lŭp ih ăn, jêh ih ăn ngơi. Mhâm ih ăn saơ tâm nuih n'hâm ih ăn. Ueh ri bah. Ok, lah khuân brah. Jăn Kôranh Brah kơl hên, tâm phung nar a. Ikut manjung lei mô êng ma hên. Tâm ngih Brah hên, tâm phung oh nô hên, su kiak hên arah. Tâm kơl nau kan sri, năm phung tâm mai. Hŏ, lai si hên. Tĭng du Kôranh Brah, tĭng du phung oh mon pah kan Kôranh Brah. Sĭt lĕ nau bơ̆t rơya, nau chik, ăn năp akai, ăn hên blao, jih pa năp, jih pa kai, ăn hên mân, pa năp, nta phun har a, ăn hên blao hăn, you know, hăn ndrel. Hăn ndrel. Tâm phung pah kan ma Kôranh Brah, hăn ndrel ma phung kon sai hai ke ma đây nau kĭt rbăng thu. Hai mô kih sŏk ăp, bi lah hai sŏk đê̆. Jêh hên saơ tâm nau tay nau jêng uah ma hên. Uah ma lĕ ngơi phung. Jêh hai, hên ma tâm kuôp, tâm phung nau kan ndrel. Nau hai hăn tâm nau, năm pơr săk đa, tŭ nau phai. Jêh ma hŏ mâp tăng hăn nau pa kai, nhưng mà jêh saơ ăp kih. Nau mân kih, rngok njot kih. Tăng khư ma. Nau chi nau kuat kih, bu kih lah. Pih ai kơt nây. Ok, wah, wah. Nau tui, wah, wah, ăn kih. Yor lah li yor lŭp kơt nây nê yor lah. Moh dil ndơ chik he, ke ma he kĭt rbăng đê̆ ta nau Brah ngơi yor lah ke he mô rbăng đê̆. Ngăn nâng hên saơ kih năm di păng di păng tưh. Năm bu tŭ di nau khlay năm bu ndât tu he, mâm bơh tơm nê. Ndât nau Kôranh Brah Yêsu nê bah. Bu hăn chu khâl bah. Ndrôi sơbŭt Mathiơ bu pơh sĭn prăm yơh. Ndrôi sĭn tât pe sĭn bar. Năm bu hên ngên năm bu saơ tâm nau păng di. Yor lah bar hê bri khĭt n'hal Kôranh Brah Yêsu bơh tơ. Mpôl bar hê nê kih bu pâng ta jâng dê bah. Nhưng mà Kôranh Brah Yêsu bu pâng nê ta jâng, nhưng mà đặc biệt đăng Kôranh Brah Yêsu nê păng kih bu ntăp đah tak nê, ta vek nê. Yor lah mpôl bar hê nê mô kih ôh ntăp ta vek nê, năm bu he saơ nau êng. Năm bu nê nau pơch ăn ma phung oh nô bah saơ, ke pơh rơbah nau Brah ngơi. Kơt nê đah he saơ oh nô he ŭch ke ma nti nau Brah ngơi ma phung ƀon lan he, ke ma ăn phung ƀon lan he kĭt rơbah, pơh rơbah nau Brah ngơi ma phung ke nau ƀon. He uănh he lĕ ma he kĭt saơ tơ bah. Lah he uănh saơ kua ke ma kĭt, ke ma kăp lah i he phung uănh nau Brah ngơi tơ. Jêng mpôl năm nti mlah. Mpôl sŏng bơh. Nơh ngăn tơ bah. Mpôl i uănh nau Brah ngơi jru khlay. Yăt brah đào sâu. Mi tơ lah deeper. Ri ma he kĭt saơ nau khlay. He kăp iăt đăng he lŭp bar hê oh mon Kôranh Brah. He lŭp khân păng mhâm khân păng mra nkoch ma he. He kăp iăt dêl. Yor lah ih ăn tal ngoai leh. Mbah bu ur Bunong he. Jêng ih ăn bar hê tal ngoai tơ bah. Ok. Ok. Hŏ lĕ n'hâm katang he. Bi lah tâm nau he rƀŭn ndrel, tâm nau rƀŭn têh, Đại hội đồng Tổng liên hội. Tâm nau bra, tâm nau rƀŭn bơh sam, bu ƀư lĕ n'hâm suan, lĕ nuih n'hâm, lĕ nau katang he, pi ma nau maak ngăn. Tâm nau Brah Ndu ngơi, jêng nti n'hao nuih he, tâm nau he rnơm tâm Kôranh Brah, nau ri kơ hên hăn rƀŭn tal ngoai nơh, jêng nau nti khlay ngăn Kôranh Brah, ma lĕ nuih n'hâm, mâu di he ƀư ma bunuyh. Jêh mâu lah jêr, mâu lah ngơi, ăn he ƀư yor ma Kôranh Brah, ueh ma Kôranh Brah. Bơh nơh he kăp iăt đăng năm di bơh nti păng ngơi đê̆ ma he, he sŏk kinh nghiệm ta păng. Sĭt lah ueh Brah Ndu, jêh lah ueh năm, jêh păng ngih Brah, jêh khân păng kơl hên, jêh khân păng chăp ndơ, jêh khân păng tât jêl, hăn rƀŭn, jêh Đại hội đồng Alliance Family, Spokane, Washington, jêh lah ueh Brah Ndu hên saơ nau rƀŭn ta nơh, jêh pơk păng nau n'hao nuih lah. Jêh phung kĕch ngai khân păng hăn sŏng bơh, ta bri Africa khân păng sĭt tâm bri Mi a, jêh tâm ăp tiểu bang, jêh Hội Alliance he khân păng tâm mâp ndrel, tâm du năm du tơ̆. Ok, Brah Ndu njŭn leo hên, jêng nau tal ngoai hên tât ta Spokane, hên brah nô, jêng dŏk hên gŭ, jêng jrôih brah nô, Brah Ndu ngên njŭn leo hên tât ta nau tal ngoai. He iăt ma nau ngơi, ma nau gân ti bu, hên mâu gĭt đăng, ba bu lah nă tâo mâu đăng tê băng, rƀŭn tâm nau ngơi, tâm nau prăm he sĭt yơh. Nau prăm sĭt. Kôranh Brah ri nau bu sĭt nau tâm ngơi lŏk têh. Anh Lôk, nau mĭn nau Jessica, nau păng ngơi, nau păng lah. Lah ueh Brah Ndu đŏng njŭn leo hên bre oh nô tât ta a. Tâm ngih Brah hên nơh, mâu ơm lah bre hên, jêh lah geh nơm nti, jêh ri ur păng, tâm bah ngih Brah Dak Nông Bu Nong Alliance Church nơh, jêng lah. Jêng bah pa Winston-Salem nơh, jêng lah yơ Lĭ, kônh Lĭ, jêng hên hăn ndrel tâm du mlŏm ndeh mpăr tât ta a. Brah Ndu njŭn leo hên đŏng jêng dôl hên hăn nơh. Hên mâu mĭn đŏng lah tât ta a ma nau dơh nơih, nhưng ma Kôranh Brah njŭn leo hên ri tâm nau oh nur oh nô kơl mbơh sơm, jêh ri tâm nau ngân, tâm nau mbơh sơm đŏng jêng Brah Ndu njŭn leo hên tât ta a, geh nau đăp mpăn. Jêng ntŭk hên gŭ njưh tâm du pơh a, jêng tât ta room hotel hên a. Hên lah geh mông hên lŏ quay review, mhâm i phong gŭ hên a, jêng ma ndri hên dăn ŭch nkoch bri lor hên mŭt tâm nau hên gŭ ngao ta a tâm tâm puăn nar, prăm nar a. Nê jêng lah i tâm schedule rƀŭn hên tâm đợt a, ta Spokane a. Jêng hên mhâm tê kâp đŏng gay ma say mhâm i nau rƀŭn rgum, jêng gay ma geh nau nsŭk nsôr he lah tê, gay ma say ŏk nau ueh bu đŏng, nhưng ma hên, khi ma hên tât ta a nơh hên geh cảm giác păng bêng ma nau ueh, jêng Kôranh Brah mra njŭn leo hên ma nau đăp mpăn, bơh ntơm hên hăn a tât nar hên sĭt jêh dăn Brah Ndu chiă uănh. Jêh ri rnăk sai hên pakơi đŏng, ur kon hên pakơi đŏng, dăn Brah Ndu mât mơh. Jêh ri phung chroh pakơi đŏng, kơl mbơh sơm ŏk ma hên. Tâm nau hên hăn a, ăn hên dơi hăn ta a, jêng kênh ôt nau khlay, Brah Ndu ăn tâm hên tâm nau sŏk dơn tâm nau nti, tâm nau khlay. Gay ma hên lŏ pă ndrel đŏng ma phung chroh, sĭt ta ntŭk hên nơm ri. Jêng a hên gay ŭch share ta video gay ma ăn phung he dơi gĭt tâm nau hên hăn rƀŭn tâm đợt a. Jêng rƀŭn têh ngăn yơh, ŏk ngăn năng ai bunuyh hăn, jêng lah tâm ntŭk rƀŭn a jêng lah têh, jêng lah lam bri hăn tâm ntŭk văch tâm mông rƀŭn tâm đợt a. Gâp dăn mbơh đŏng ma phung he, gâp lah tĭng ma nê lah, nda bơi năm 2017 gâp hăn rƀŭn tĭng khuê đăm ti, rƀŭn khuê đŏng, jêh khuê đŏng kră. Nda bơi hăn rƀŭn nê ta Ohio, jêh lah Al, jêng lah rƀŭn kuŏng. Gâp lah hŏ ngên nâm bu Kôranh Brah. Yor Kôranh Brah ăn he, he tĭng tơ tât ta tơ bah. Hai ma hai năm ŭch joi pah kan Kôranh Brah. Lŏm nê đŏng, lŏm mâu geh Kôranh Brah gŭ joi gâp mĭn lah. He mâu dơi đŏng nê tâm mâp ta, he mâu gĭt saơ nê nau ueh bu ƀư. Ăp ta gâp hăn nê gâp saơ êng êng nâm bu nau gâp păng mpơl geh ta nê ăn he nsrôih âk lơn. Lah he hăn ta nê gâp saơ geh kinh nghiệm êng gâp Yuăn tơ lah nê. My experience Mi tơ lah. Nâm bu ăn gâp lah gay ma thúc đẩy tâm nuih n'hâm gâp gay ma nơr nsrôih lơn pah kan Kôranh Brah. Gâp saơ, jêh năp lah he iăt păng nô Jessica păng nkoch ndah bê ta păng lĕ hăn rƀŭn kuŏng kar a, ăn he iăt nô păng nkoch ti, he iăt. Lŏ tơtơ đŏng lah ueh Brah Ndu jêng tâm nau hăn song nê jêng lah a jêng tal bar ma gâp, jêng lah tal nguay nê ta Tennessee, jêng a jêng tal bar gâp hăn ring jêh ri hăn nơm nti, jêh ri kôranh nơm nti jêng lah jêng du ntil nau gay ma hăn ndrel neh păng ma ndơ i he blau kal kal, jêng hên bre oh nô đăng nti nau Brah Ndu ngơi đŏng jêng tâm khua nti hên tâm 4 năm n'gul bơh tât 5 năm nê, jêng lah hên lôch tâm khua nê, jêng ma ndri ri, jêng tĭng Kôranh Brah nơm săch mâu dah dŏng tâm nau pah kan Kôranh Brah lĕ jêh năp hên mâu dơi gĭt, ma măng a măng ôi a măng a ri hên bre oh nô hên sar tâm nau kan Brah Ndu ri ma nau rluk măl he lah. Nhưng mà đòi hỏi tâm nau hŏk nti high school, trường đại học đe hên ri hên mâu geh, Kôranh Brah gĭt đŏng dơ̆ ri. Nhưng mà nau kan Kôranh Brah ri, Kôranh Brah kuăl hên nơh tâm kan chi lị, tâm ân tứ tĭng nau he, nau dơi Brah Ndu ăn tâm hên nơh. Hên sar nau rêh pah kan ma Brah Ndu. Jêh ri ta gĭt kơl mbơh sơm ma hên đŏng, jêh ri mbơh sơm ma rnăk sai hên đŏng oh kon ur kon hên gay ma pah kan ndrel ma Kôranh Brah. Tâm nau maak jêng oh bu êng păng hăn lah ŏk tơ̆ lơn păng, jêng lah gâp knŏng bar tơ̆ đợt a, jêng lah đợt pakơi nơh, jêng gâp hăn, năng ai păng ŏk đê̆ mâp ndơ êng êng, mỗi rƀŭn lah păng geh nau êng êng nau tâm mâp, tâm nau sinh hoạt păng ri he lah. Nhưng mà ueh đŏng Brah Ndu njŭn leo hên, tơdah mâu geh Brah Ndu hên mâu dơi tât đŏng ta a, tât ma tât ndơ nau ndơ êng êng ri he, ri êng bah tâm Kôranh Brah jêng lah nau tâm mâp ri păng khlay lơn. Jêh mâp lah oh nô oh nô jêng lah nguay tâm Brah Krist nê, hoặc lah bri a bri ri he tâm mâp ndrel jêng lah dah bu du rnăk sai ta family nê jêng du ntil hên geh nau maak ngên. Ok, ueh nô Jessica, nâm bu he saơ păng nkoch nâm bu a jêng tal bar ya. Tal bar. Tal bar păng hăn rƀŭn têh kơ ri. Lah gâp nê rƀŭn têh jêng pe tơ̆. Rƀŭn jêng lah ntŭk district lah ntŭk jê̆ jê̆ ơi nê. Gâp mĭn lah pe tơ̆, lah tơ̆ mâu kah gĭt. Gâp mâu kah gĭt. Kah ri, mân ba prăm prao tơ̆ đŏng gâp mĭn lah. Lah nau kinh nghiệm ri, ƀôdah nau phung ngơi dĭng mâu lăng ŏk gĭt rbăng ri, nhưng mà he mâp bu đŏk, bu a bu ri ri, nhưng mà ueh ngên. Gâp mĭn lah êng mâu đŏng he dơi gay ma sŏk lĕ nau nti ri gay ma sŏk lĕ tơ̆ he tơ̆ bah. Du nau ri knŏng he nti nau ngơi Mi ri, du nkô̆ du rplay nau êng. Tơ̆ he hăn ri, samơ̆ ma du nkô̆ nau Brah Ndu ngơi nau êng tơ̆ bah. He mâu đŏng he dơi nhŭ lĕ ri, lah he dơi nhŭ lĕ ueh jêh. Nhưng tâm dâng đăng gâp gay ma lah ma phung he. Tâm gâp tơ, gâp tơ nau nôi tơ, knŏng nau Kôranh Brah tơ. Nau phung răm sŭt, Jeremi pah lah Kôranh Brah nê jêng nơm jêng he ma hăm he prăm tơ lah nê, đăp nơm njăn tơ lah nê, tơ bah. Ndri neh. Mi tơ lah clay, Hăm, ndri neh. He mĭn lah ndri neh, neh pŏk lah nê. Jêng lah neh pŏk pet. Neh pet mĭn nê. Pŏk pet. Jêng lah he mĭn lah Kôranh Brah jêng nơm mon he mĭn neh. Gâp mĭn lah, mâu geh du ntil ndơ gâp nơm mâu dơi ƀư ăn he tơ bah. He knŏng nơm jêng. Nê nơm phung he saơ tâm nau khlay Kôranh Brah. Gâp mâu hôm geh nau êng đŏk đŏng uănh gâp lah. Ntơ ta mâu lah he hăn rƀŭn ntơ uănh he sŏk thẻ, ri gâp mâu hôm bu lah ri. Jêh ntơ mâu lah ôtơ mâu lah he ngơi tay. Gâp mĭn geh lah hôm geh nau ngơi êng may. Mâu hôm geh nau êng, jêng năng ai lah, năng ai nau tơl ngoai hên knŏng ngơi tơm nê, jêng hên gay ma pơk tâm ê program ê lor hên tât ta nê, jêng gay hên ma chia sẻ đŏng mâu hôm ê nau. Mâp ê tâm puăn prăm nar panăp a. Jêng hên lŏ share tay ma oh nô rah nô ma phung chroh. Kơt nê tơm, lah ueh. Ok, lah ueh phung rah nô hên. Hello, hello, hên he pơ sŏk thẻ mâu hôm he dăn tơ lah. Mi tơ lah sign in or name tag. Name tag, thẻ ya, thẻ. Thẻ ya. Hên Brah nô he pơ jêh sŏk thẻ, hăn rƀŭn tâm ngoai. Geh ntơ a mâu dơi bu ăn hên mât gay ma hăn rƀŭn nê. Tự nhiên hên saơ tâm thẻ, hên rêh lah lăng. Mâu blao ngơi lĕ. Gâp ŭch ăn nô Jessica, păng ê bôk nô păng, gâp mĭn lah mâu blao ơi ngơi. He gâp iăt nau păng ngơi ya. Lah ueh may, lŏ ăn blao ngơi, lah ma gâp lah mâu blao đê̆ ngơi. Jêng hên check in nơh jêng lah geh he thẻ a, jêng lah jêng name tag he lah. Plơ̆ a geh săk. Jêh ri bơh dâng, bơh ntŭk hên gŭ nơh jêng lah pa ăn ta gay ma gĭt may bơh ntŭk ăn jêh. Jêng oh nô he vay tâm mâp nĕ păng say săk he geh kalơ a. Jêng a kalơ a jêng lah nâm bu prơ ti nĕ jêng lah he, jêng lah nâm bu ntât he dăn ma Brah Ndu, mâu dah nsar ma Brah Ndu lĕ nuih n'hâm ma ndơ he geh, nsar. Bar lĕ jêng nau nâm bu he vah vơl dăn ma mbơ̆ he nâm bu Brah Ndu he păng prăp ăn ma he, jêng nau he sŏk dơn tă bơh Brah Ndu. Nau nĕ jêng nau ma thẻ lĕ păng geh tâm bar ntil thẻ, jêng thẻ A jêng lah păng geh màu kra. Màu vàng. Jêng thẻ tal bar ri păng geh màu bình thường tơm, hay là dah bu màu xanh lá cây nă dah bu màu bình thường tơm. Jêng lah păng prơ màu, prơ i thẻ păng geh nau êng êng i nă i ngê pơt a. Ma hên nă lĕ jêng, hên nă jêng lah i lah ri. Nti nau Brah Ndu ngơi kơt hên spă ndơh sir ndơh nă jêng lah nti đŏng, lôch đŏng nau nti, nhưng mà gay ma hăn tâm nau, hay là tâm nau tât nau sŏk bằng sŏk en, hay là tâm bằng mục sư nĕ jêng lah hên mâu hŏ geh. Ri mbơh kloh rvah. Hên register ta ê nĕ, nôk ma đăng ký nă jêng lah hên đăng ký bình thường đŏng mâu. Hên mâu ơm ri lah hên geh năm nti năm en. Tơ lah hên lah hên geh năm nti nă pa phải cần bấm cái số ê nĕ ta thẻ nă, đŏng ma bu require tri, nhưng mà hên mâu geh đŏng ƀư tri. Ri tât a nă hên tự nhiên hên geh thẻ A, jêng bu ƀă ƀă nă kơt hŏ nti kơt hên năm hŏ trở thành mục sư, hŏ geh bằng nă jêng lah khân păng geh thẻ êng, thẻ R bình thường ri. Nhưng mà hên prê oh nô nă geh thẻ A. Nhưng mà hên hih rhal ri, tun til hên open răng hên năm hên question ri jêng lah. Ma hên geh thẻ A ri, hên mâu ŭch ơm yu lah hên năm ri, thực sự hên mâu hŏ geh bằng kra kri. Ri jêng hên hăn ta ntŭk information, hăn ntŭk register nĕ gay ma nkra, hên đă nô tri kal, khân păng check ta system nă jêng lah khân păng lah ri. Mâu rui ôh, mi ăn lĕ geh ta district agree lah, ri ma mi ăn dơi geh ndra, mi ăn mâu hôm geh nau iăt mi ăn nkuăn ri. Iăt mi ăn i tê, mâu geh nau. Ri tâng i khân păng sĭt lah ta nĕ, phung i pah kan ta nĕ, ntŭk i check in nă. Jêng hên say tun ntil nau a thẻ A jêng lah mâu lĕ khlay, nhưng mà represent lah du huê bunuyh geh bằng nĕ păng geh màu kra. Pa hên nă mâu geh bằng nă jêng lah mâu. Jêng ta nôk hên lăp ta building a nĕ hên phải geh thẻ a lăp tri ma đŏng bu. Ri plơ̆ tay ma Huy Ân hăm nau păng say. Ok. Tĭng nau kinh nghiệm gâp hăn rƀŭn teh ră nô, gâp kah gĭt năm đầu tiên gâp hăn rƀŭn Ohio nĕ. Jêng lah gâp nĕ knŏng hlah ntơm nti tĭng nĕ. Khoảng du môn, bar môn tâm, mâu geh ôh. Nhưng mà gâp saơ ngăn ƀă ƀă tâm nau ri gâp yor lah gâp saơ du huê ur ranh nă păng jêng ur ƀă mâu Kôranh Brah hlah nĕ. Ur nơm nti, vay lah ur nơm nti nĕ. Păng lah, bu mpôl gŭ gak ta bôk mpông nĕ, hŏ, hŏ, thẻ ai. Păng lah, gâp geh ta vơl. Gâp geh ta vơl. Gâp dơi mât ƀă ndrăp, păng lŭp. Mpôl kăp ta mpông lah mâu, ai mâu dơi mât. Ai geh thẻ mâu, ai dơi mât. Jêh ri păng lah. Ma ƀư mâu dơi mât ri, gâp ƀă ur nơm nti, gâp ƀă ndrăp, păng lah. Phung gak lah, cho dù ai ur nơm nti kơ đôi lĕ, ai geh thẻ mâu, ai dơi mât. Yor nĕ nau, dah bu nau, ndơ nĕ ăn gâp saơ nĕ nau bu lah ta bôk tôr mĭn gâp. Lah he mâu geh săk ôh tâm ƀon Brah Ndu. Cho dù he pah kan Kôranh Brah bao nhiêu kơ đôi, he ur nơm nti, kon nơm nti, nơm nti kơ đôi lĕ, he mâu dơi ôh mât, nâm bu ntŭk yơk mbah ma Kôranh Brah. Nĕ yơh nâm bu nau nti tâm nau ri gâp lah, nâm bu kinh nghiệm gâp. Nĕ ngăn he saơ oh nô ƀon va ăn he chroh, pah kan Kôranh Brah. Ndrel kơ vay thắc mắc đăng nâm bu nô Jessica păng mâu lah kloh ndrel. Păng lah ndrel păng geh bar ntil nâm bu thẻ, păng geh màu xanh tối, ndrel ma màu vàng. Păng mâu geh lah kloh rah vah nhưng mà he ŭch lŭp păng nĕ yơh, oh nô yơh. Ăn păng mbơh rah vah ri he ma gĭt. Bơh me mbơh kloh rah vah đăng mhâm i ngê thẻ, đah thẻ, thẻ màu vàng, đah màu xanh, văr nây mbơh pah pah. Kơ mĭn lah oh nô ƀă, lah pah sai, kơ mĭn lah pah gĭt nau ri kơ mĭn ri, văr nau lŭk. Hôm geh nau thắc mắc lah. Lah geh oh nô thắc mắc. Kơ mĭn lah. Mà mày hô anh ơi, đah bu sân sân mâu geh lah pah. Lah pah phân biệt màu vàng, pah phân biệt phung geh ƀăng. Yor lah nơm nti pă lah geh ƀăng lĕ, bu kăp ƀăng. Ri pă kăp ƀăng. Mâu lah geh ƀăng dơm, jêh ri mâu lah nơm nti mâu geh. Yor lah pă mâu lah kri. Pă geh ƀăng, jêng lah i nguay ri jêng lah păng mâu geh ƀăng lĕ, jêng lah geh ma gĭt tâm ƀah he dơi ƀâo hư mâu, dah nĕ păng phải geh qualify, he lah nĕ păng ma dơi geh, he geh nau dơi ƀâo pă lah he geh thẻ bình thường ri. Jêng lah păng dơi nĕ păng chứng minh he jêng lah he mâu geh ƀăng, geh ăn ri he mâu geh thẻ ma ƀâo yor lah. Dơi ri tâm nau, jêng lah phung geh ƀăng tâm nau mbah mục sư nơh. Jêng lah phung mục sư geh ƀăng dơi ri ma geh thẻ kơt a. He tâm màu vàng. I nguay nơh thẻ bình thường nơh jêng lah bu gĭt năl he ri, nĕ mâu geh ƀăng đang hŏk nti mâu lah kri he. Păng geh phân biệt kri, bar ntil ri mô, đơn giản kri ri mô, he lah kloh ri. Ok, lah nô Jessica. Nhưng mà cái lúc mà phung he kăt ya. Tơ kơ nĕ, oh nô hên ntŭk hăn, hăn ndrel yor lah. Tơ ngai tơ. Tâm Kôranh Brah he jêng oh nô đŏng, dơi ƀơh. Tâm pơtih ngai săk tơ. Jêng oh nô đŏng, nâm bu oh nô mâu geh ndrel bêng bơ̆. Nhưng mà hên tơ, tâm dŭt dăch tơ jêng lah dah bu oh nô, alah oh nô ro alah. Nâm bu kơt nô Jessica nơh kơt nĕ hên vay hăn, ntŭk hăn, hăn rƀŭn ndrel, hăn dê nô prong ndrel, hăn kan ndrel, ya. Hăn, ntŭk hăn, hăn ndrel, hăn Kôranh Brah ri nâm bu kăt hên hăn rƀŭn nar aơ hăn ndrel đŏng, hên ngơi ndrel đŏng. Gâp mâu blau nkoch lah ăn nâm bu nơh nĕ. Jêng Kôranh Brah nơh gĭt yor lah hên ŭch, nhar nơh hên Kôranh Brah nơh jêng lah ntŭk hên hăn, hên hăn ndrel nkoch bri ndrel geh nau thắc mắc êng êng nơh hên pah kan ndrel, hên geh ôh lah tâm che ri, oh nô. Tơ kơ lăng nkoch oh nô, phung oh nô he ri, phung blan he. Yor lah oh nô hên tâm lor hông ngăn, yor lah gâp hông ngăn tâm lor yor lah oh nô hên, lah thân thiết hô yor, geh ta tâm lor păng, păng khơm dơm, păng ngăn hên dơm, păng yor lah gâp ăp bri he rlach dơm. Gâp mâu geh đăng nau ngơi, nâm bu lah mra roi phung he, nâm bu he tăng tâm, gâp ndrel ma nô Jessica, nâm bu phrê oh nô hên nkoch bri ndrel, hên tât ya, nâm bu ueh ngin, nâm bu ntŭk bu ta. Hên kơ mĭn êng lah ta, lah kơ wan kơ mĭn lah nđik kăt ya. Yor lah păng bri đah Canada, tâm sơ ƀă. Bri Canada, kơ mĭn lah, ô, nđik kăt ya, kơ mĭn lah. Gâp nhŭp prơ ao nĕ, ao kuŏng nĕ, ao răm nĕ, nĕ gâp nhŭp. Nhưng mà ao gleh ti gâp ndra ma nhŭp, ăn mâu gĭt lah nĕ. Tât ya, ăn oanh trôk nar mâu êng tơ. Ndrel ma mông rgâl ăn, gâp lah geh, gâp kuăl ma rnăk sa, gâp ur kon, gâp ta ƀon nĕ, păng lah. Hên a lah tât a si mông lah tâm hên ri. 10 mông a pen a ri lĕ 2 mông, 2 mông nar ri ya. Ri pa. 2 mông nar. Hên 10 mông, 10 mông gul. Lŏ hăn ngăn bu he saơ tâm nau bơh ngơi, ntŭk ndơ tih ti, ntŭk mâu ti mâu găl phung he iăt, lĕ phung he kŭm dăng ri. Ăn phung he dah gĭt kăn pơsăm ma phung he oh nô hên, hên mâu gĭt ôh nar pơnăp, năm pơnăp, khay pơnăp, moh ntil nau Kôranh Brah dăp nklang ma hên. Nâm bu kơt nô Jessica pă lĕ nkoch jêh ndơ. Nâm bu hên lĕ nti nau phung ngơi, jêng lah lĕ lôch tâm, nhưng mà he kăp, bu kăp bằng hay là dần chứng chỉ vậy. Mi tơ lah master degree lah. Ri tâm hôm ni lah. Lah Kôranh Brah ri hên tăng năng tâm nau kon niêm ri mbơh ma hên lĕ păng lah păng khay pah amra măt geh he kăp anh del lĕ. Khâm khĭt, nô Jessica geh hôm nau ngơi. Hôm geh nau ngơi ơm, jêng lah, jêh a tay hên drăp hăn rƀŭn, jêng lah, tơri ma măp ŏk oh nô ƀon lan, jêh ri, rêl năm nti, kroi năm nti, bơh ntŭk ăn ntŭk ri, jêng hên mra quay ŏk lơn tâm video, hên mra quay ŏk kênh ntŭk êng, ta tơri đŏng, jêh ri geh ma mpal ma phung he uănh. Okay, bye. Hăn dŭm lĕ. Itu he, ak lai par tơ, ak nông tơ, ak tơ ti. Lo chong mon. Hăn ham ƀon lan he. He, lo koi yơ, yơ, chipit. Pas chipit, chipit, nê klah. Hăr. Bui en, quay gâp khay ngă. Ntŭk rƀŭn. Nar rƀŭn tal nguay. Nar tal nguay. Tiă ueh nê. Tĕ ndar hi. U tiă. Ueh tiă ka. Ka ro tiă. Không thấy cá hả? Hết cá, nước này không có cá nữa. Ueh tiă bà con. How the river. Bơ nai ma lah ueh bơ, ma lah ueh bơ. Geh ka, geh klang. Ntŭk hotel hên gŭ. Sai đŏng nhá. Lĕ măng. Chocolate Hotel. Ta hăn pal walk. Prêh nê. Chê têh nê bil. Chụp lĕ rŏ pa. Lăn hăn là chụp tơm. Ra như cái cồn. Ri kônh. Good morning. Sao khang? Sao khang? Ăn uống xong rồi chứ. Lĕ phung hđăp ƀon ta. Ai ma, mbah ma. Tai uănh, mbah ma ndơ khĭt. Ma hŏk ni bu ăt măng, u ta ma. Tai kŏ. Ndơ, ăn tai lu. Chào đón, pre tê mê, quay tê mong mê. Missionary. Quăng rù, ốc ni. Đây là ôi, hên thịt lạp cái tôm. Đây là sắp gà, ba chân nạp sắp gà. April, April khê ta ti, April Việt Nam khê. China, China, China. China 88, me in 87. China, Iraq, Iran, khê ti, Pakistan khê ti. 84, chốt đấy, năm đấy rồi. 84. 84, chốt đấy. 84. Philippines, 1902. Ôi, online. Hả? Ờ, ok. Tât lăp bơh tâm panăp. The song is called "Yesterday, Today, and Forevermore." You know what would be nice? I think it'd be nice if I just teach it to you a little bit. Can we do that? The bridge goes like this. Yesterday, today, and forevermore. Be still in His presence. Miracles can happen in the presence of the Lord. Breakthrough can happen in the presence of the Lord. And so why don't you just join me in this? When the music fades. Săk ƀon măng tâl pe. Săk lĕ ri. Lĕ sĭn măng. Lĕ sĭn măng ka tăm. Tay hai koi pun. Lĕ hăng hôi sih. Ai khu prap ro hăn ra bân ra tu. Ma hmai sa yơ, hmai kam thai dam pơ nar hăn tât nar ya. Nar tâl puăn. Ma ndơ kih nti. Ăp nau nti thai. Ƀiălah nau nti nê jêng nti nau rêh he ăn hai blao ăn, jêh ma lĕ nuih n'hâm he hôm geh lah, hôm prăp nuih n'hâm he nơm. Nâm bu nau nti Abraham jêng săk, păng Sar, păng Isak, păng Sar ma Brah Ndu, ma ndơ Brah Ndu đă. Dah Brah Ndu mba lăp, lah ma păng jêng nau ueh ƀon nau rêh. Jêng Brah Ndu chu kăp ma păng jêng ha. Nê, kon biăp, jêh lah thay vì khât kon păng nơm. Jêng say nau nti he nra kê ma he. Kê he nuih n'hâm sa ma Brah Ndu tâm nong. Jêng du biăp kon nti du he mbơ̆ đah kon, nau mbơ̆. Păng rŏng kon nê, mâu geh nau gay ma đòi hỏi nau ueh, đah nau gĭt nau blau, yơh păng rŏng kon he nê. Slah kăt he rŏng oh kon nê, he rŏng kon nê. Jêng ma lĕ nuih n'hâm, văt tơlah păng jêng du huê bunuyh kuet jâng kuet ti kơ đôi, he bân rŏng păng. Nê nâm bu ntât Brah Ndu rŏng he bân, rŏng he the way we are made in. Nê jêng nau nti âk, nau nti ƀă. Gay ma he ngơi âk đê̆. Okay, lŏ nô Jessica. Ngăn nâng hên saơ kih nơm nti păng nti măng tưh. Nâm bu tŭ nti nau phay nâm bu ntât du huê, mâm bu tơ mê. Ntât nau Kôranh Brah Yêsu nê bah. Bu hăn chu khâl bah. Ndrôi sŭ băt, Mathiơ bu pơsăn prăm yơh. Ndrôi sĭn tât pe sĭn bar. Nâm bu ueh ngăn nâm bu saơ tâm nau păng nti. Yorlah bar hê bunuyh khĭt n'hal Kôranh Brah Yêsu, ƀiălah mpôl bar hê nê geh bu pâng ta jâng dê bah. Jâng. Nhưng mà Kôranh Brah Yêsu bu pâng nê ta jâng, nhưng mà đặc biệt đăng Kôranh Brah Yêsu nê păng geh bu ntâp đah tak nê, ta vĕ nê. Yorlah mpôl bar hê nê mâu geh ôh ntâp ta vĕ nê, nâm bu he saơ nau êng. Nâm bu nê nau ŭch ăn ma phung oh nô ƀă saơ, gay ma kloh rvah nau Brah Ndu ngơi. Kơt nê đah he saơ nau he ŭch gay ma nti nau Brah Ndu ngơi ma phung ƀon lan he, gay ma ăn phung ƀon lan he gĭt rvah, kloh rvah nau Brah Ndu ngơi, mâu hôm geh nau mpôn. He uănh lĕ mơ he gĭt saơ tơ bah. Lah he uănh sơ qua gay ma gĭt, gay ma kăp lah i he phung uănh nau Brah Ndu ngơi tơm. Jêng mpôl nơm nti mơ lah. Mpôl sŏng bơh. Nơh ngăn tơ bah. Mpôl i uănh nau Brah Ndu ngơi jru khlay. Yuăn lah đào sâu. Mi lah deeper. Ri ma he gĭt saơ nau khlay, nau Brah Ndu ngơi. Lŏ. Chăt nơh săk ma đah. Hăn nơh. Tâm i nau nti du huê pay nê, bu pâng ta si tâm rkăng Kôranh Brah Yêsu nê. Jêh lah bu ntâp păng ta pŭng vĕ, jêh lah dah bu lah sŏ păch păng nê ăn he, jêh lah păng ntât nglay săk păng, he sa tâm. Ndri. Lah mpôl khĭt bình thường, jao pô ma nă khân păng geh ôh, khân păng geh. Jêng lah sat ngoai sat. Nă jêng nau tât, tâm nau khay tâm nau khĭt Brah Yêsu, jêng lah tâm tât mê keng đah. Bar hê. Bình thường. Ndri. Sư bắt đầu. Ok, prăp đăng he kăp iăt đăng, he lup bar hê oh mon Kôranh Brah. He lup khân păng mhâm, khân păng mra nkoch ma he. He kăp iăt. He kut iăt number, kăp geh nau lup phung he. Ok. Jêng lah bar hê nơm nti. Jêng nơm nti mbơ̆ tĭn, jêng nơm nti Kôranh Lih. Yorlah khân păng mât Brah Yêsu Brah. Ŭch lup bar hê nơm nti ta mhâm khân may saơ nau he rƀŭn nôk ntơm nar he hăn tât nar aơ, jêng tal puăn, tât nar tal puăn nơh bơh. Mhâm khân may ăn geh nau nti ta tâm puăn nar. Geh tâm pă oh nô iăt. Tơlah ŭch ngơi gay ma kloh tâm nau i săk tơm nau nti ta pơk bưh bu tâm pe nau. He ngơi pŭk pŭk tâm. Lĕ nau ti nai jêng mâu geh mông ôh ri păng ăt ngăn. Ƀiălah nau hên hăn tât ia nơh hên saơ nâm bu nau ntrôl nuih n'hâm hên đŏng. Tâm nau bu mbơh mbal tâm lĕ nau kan mpeh ma Tổng Liên Hội CMA he. Lor lơn tâm nau yơk mbah ma Brah Ndu jêng khlay lơn. Tâm nau yơk mbah ma Brah Ndu, tâm nau program bu ƀư nau munh nau mprơ jêng nau tâm rnê ma Brah Ndu ma lĕ nuih n'hâm, ma lĕ n'hâm suan, ma lĕ nau katang he, he mâu geh ôh, nau yơk mbah ma Brah Ndu nơh knŏng mâu hŏ jru, mâu hŏ lĕ nuih n'hâm, mâu hŏ lĕ n'hâm katang he. Ƀiălah tâm nau he rƀŭn ndrel, tâm nau rƀŭn têh, Đại hội đồng Tổng Liên Hội, tâm nau mprơ, tâm nau rƀŭn mbơh sơm, bu ƀư lĕ n'hâm suan, lĕ nuih n'hâm, lĕ nau katang he, bêng ma nau maak ngăn. Tâm nau Brah Ndu ngơi, jêng nti n'hao nuih he, tâm nau he rnơm tâm Kôranh Brah nau ri gâp i hên hăn rƀŭn tal nguay nơh jêng nau nti khlay ngăn ma he. Tâp năng nơh he mĭn he anh jâk he geh nau jâk jêr, geh âk ntil ndơ he mâu dơi ƀư he mĭn. Nâm bu hên hăn tât ia tâm ban lĕ jêng bri jong trong ngai hên mĭn lah mâu dơi tât. Ƀiălah nâm bu nau Yuăn păng nơh hãy bước đi bằng đức tin. Yor bằng đức tin hên dơi tât ia, tơlah mâu bằng đức tin hên mâu dơi tât ia, nâm bu nau hên nti tâm nar tal nguay nê. Nâm bu i Êlisê đah bu ur ndrô nê khân păng mâu hôm geh ndơ sa ôh, nâm bu sai păng lĕ khĭt mât êng kon nê. N'hanh ma nau nkoch bri đăng du huê bu ur Sarepta nê, păng knŏng hôm geh rmeh đê̆ ê thơm dak ngi n'hanh kapŭng nê gay ma ƀư siăm sa khân păng nơm. Ƀiălah tơlah kôranh nơm mbơh lor i Êli păng tât ta nê nê mâm ƀư. Păng dăn păng dak ngêt, ăn ma păng dak ngêt. Jêh ri dăn ƀư đê̆ kapŭng ăn păng sa. Tơlah bu ur nây păng klach mâu tŏng dak ngêt ma păng nơm. Jêh ri klach mâu geh ndơ sa ma kon păng hanh păng nơm đăng. Păng mâu ăn ôh ma Y Êli đê. Gâp mĭn bu ur nây păng mâu geh hên ngăn. Bi lah păng iăt nau Y Êli, iăt ăn ma gâp dak ngêt. Jêh ri ƀư dŭl kalŏ kapŭng ma gâp. Jêh ri dak ngi tâm yăng ay mâu suăt ôh. Jêh ri rnih tâm yăng ay mâu dơi lĕ lĕ. Bu ur nây ƀư kơt nau Êli lah, jêh ri nâm bu bu ur nây păng lŏ geh rmeh lĕ dak ngi păng, păng sa mâu dơi lĕ ôh. Nê jêng nâm bu nau nkoch bri tâm yăng soih, nâm bu Y Êlisê tâm ban lĕ, nâm bu Y Abraham păng tông bâr Brah Ndu nhhơr Isăk ta kalơ yôk Môria tâm ban đăng, yor tông bâr Brah Ndu nâm bu Brah Ndu mât ton geh nau ueh maak ngăn. Nê jêng nâm bu tâm nau he nti ndrel ma lĕ rngôch he, tơlah he tông bâr Brah Ndu, he ƀư tĭng nau Brah Ndu đă, nau nê jêng nâm bu geh nau ueh maak ma he nơm. Jêh ri nau nti ma hên ntơm bơh nar ndri tơ tâm ban lĕ, nâm bu tâm nau yơk mbah ma Brah Ndu, nau pah kan ma Kôranh Brah ma ntil ndơ he ƀư nơh, ăn he ƀư, ăn lĕ bunuyh dơi saơ đăng. Mâu geh ăn nau ndâp ôh tâm nau mbơh, tâm nau kan, tâm nau prăk rêl ma ntil ndơ kan he ƀư, ăn he dơi mpơl, ăn bu gĭt saơ nau kan he ƀư tâm ban đăng. Mâu geh nâm bu ăn ndâp mâu lah ăn roh tâm ntil kan he. Nau nê ăt jêng nâm bu nau khlay tâm ntrôl tâm nau he kan. Ma ntil ndơ he kan nê nâm bu he ƀư ma Kôranh Brah ma lĕ nuih n'hâm, mâu di he ƀư ma bunuyh ôh. Jâk mâu lah jêr mâu lah n'gơch, ăn he ƀư yor ma Kôranh Brah. Ueh ma Kôranh Brah. Amen. Mhâm a đăng, nơm nti Kô Lĭ, mhâm păng he sŏk ta êng êng nau khĭt tâm he tơ bah. N'hâm hŏ lĕ n'hâm katang he. Bi lah tâm nau he rƀŭn ndrel, tâm nau rƀŭn têh, đại hội đồng tổng liên hội, tâm nau mprơ, tâm nau rƀŭn mbơh sơm, bu ƀư lĕ n'hâm suan, lĕ nuih n'hâm, lĕ nau katang he ping ma nau maak ngăn. Tâm nau Brah Ndu ngơi, jêng nti n'hao nuih he, tâm nau he rnơm tâm Kôranh Brah. Nau ri gâp i hên hăn rƀŭn tal ngoai nơh jêng nau nti khlay ngăn ma he. Tâp năng nơh he mĭn he anh jâk, he geh nau jâk jêr, geh âk ntil ndơ he mâu dơi ƀư he mĭn. Nâm bu hên hăn tât ti a tâm ban lĕ, jêng bri jong trong ngai, hên mĭn lah mâu dơi tât. Bi lah nâm bu nau Yuăn păng lah: Hãy bước đi bằng đức tin. Yor bằng đức tin hên dơi tât ti a, tơlah mâu bằng đức tin hên mâu dơi tât ti a, nâm bu nau hên nti tâm nar tal ngoai nê. Nâm bu Y Êlisê đah bu ur ndrô nê khân păng hôm geh ndơ sa ôh, nâm bu sai păng lĕ khât măt êng kon nê. Hanh ma nau nkoch bri đăng du huê bu ur Sarepta nê, păng kơnong hôm geh rmeh đê̆ dơm dak ngi hanh kapŭng nê gay ma ƀư siăm sa khân păng nơm. Bi lah tơlah kôranh nơm mbơh lor Y Êli păng tât ta nê nê mâm ƀư? Păng dăn păng dak ngêt, ăn ma păng dak ngêt. Jêh ri dăn ƀư đê̆ kapŭng ăn păng sa. Tơlah bu ur nây păng klach mâu tŏng dak ngêt ma păng nơm. Jêh ri klach mâu geh ndơ sa ma kon păng hanh păng nơm đăng. Păng mâu ăn ôh ma Y Êli đê. Gâp mĭn bu ur nê păng mâu geh hên ngăn. Bi lah păng iăt nau Y Êli, iăt ăn ma gâp dak ngêt, jêh ri ƀư dŭl kalŏ kapŭng ma gâp. Jêh ri dak ngi tâm yăng ay mâu suăt ôh, jêh ri rnih tâm yăng ay mâu dơi lĕ lĕ. Bu ur nây ƀư kơt nau Êli lah, jêh ri nâm bu bu ur nây păng lŏ geh rmeh lĕ dak ngi păng, păng sa mâu dơi lĕ ôh. Nê jêng nâm bu nau nkoch bri tâm yăng soih, nâm bu Y Êlisê tâm ban lĕ, nâm bu Y Abraham, păng tông bâr Brah Ndu nhhơr Isăk ta kalơ yôk Môria tâm ban đăng, yor tông bâr Brah Ndu, nâm bu Brah Ndu mât ton geh nau ueh maak ngăn. Nê jêng nâm bu tâm nau he nti ndrel ma lĕ rngôch he, tơlah he tông bâr Brah Ndu, he ƀư tĭng nau Brah Ndu đă, nau nê jêng nâm bu geh nau ueh maak ma he nơm. Jêh ri nau nti ma hên ntơm bơh nar ndri tơ tâm ban lĕ, nâm bu tâm nau yơk mbah ma Brah Ndu, nau pah kan ma Kôranh Brah ma ntil ndơ he ƀư nơh, ăn he ƀư, ăn lĕ bunuyh dơi saơ đăng. Mâu geh ăn nau ndâp ôh tâm nau mbơh, tâm nau kan, tâm nau prăk rêl ma ntil ndơ kan he ƀư, ăn he dơi mpơl, ăn bu gĭt saơ nau kan he ƀư tâm ban đăng. Mâu geh nâm bu ăn ndâp mâu ăn roh tâm ntil kan he. Nau nê ăt jêng nâm bu nau khlay tâm ntrôl tâm nau he kan. Ma ntil ndơ he kan nê nâm bu he ƀư ma Kôranh Brah ma lĕ nuih n'hâm, mâu di he ƀư ma bunuyh ôh. Jâk mâu lah jêr mâu lah n'gơch, ăn he ƀư yor ma Kôranh Brah. Ueh. Yor lah ăp phung he, tơ he nê phung anh êng, tơ he anh êng tơ bah. Nâm bu nơm nti Ƀin Tăn păng sa trong êng. Nâm bu kơnoi Jessica pơ sa êng, gâp pơ sa êng. Bê na he kăp iăt đăng nơm nti Kô Lĭ păng ngơi đê̆ ma he, he sŏk kinh nghiệm tă păng. Sĭt lah ueh Brah Ndu, jêh lah ueh nâm jêh tâm ngih Brah, jêh khân păng kơl hên. Jêh tâm nê chăp ndơ, jêh tât jêl hăn rƀŭn, jêh đại hội đồng Alliance Family, Spokane, Washington. Jêh lah ueh Brah Ndu hên saơ nau rƀŭn ta nơh, jêh âk đăng nau n'hao nuih he lah. Jêh phung têch ngai khân păng hăn nsong mbơh, tă bri a bri ri khân păng sĭt tâm bri Mỹ a, jêh tâm ăp tiểu bang, jêh hội Alliance he khân păng tâm mâp ndrel, tâm du năm du tơ̆. Jêh lah ueh Brah Ndu, jêh Brah Ndu njŭn neh hên dơi tât ndrel ta a, jêh saơ nau khân păng nti nơh, jŭ nti nau khlay ăn ma he. Jêh tâm Galati, kô̆ 6 trong 9. Lơi ăn dĭl ôh nau ƀư ueh, tơlah he dơi srôih tât ta nar kơdŭt Kôranh Brah nơm hôm. Jêh khân păng sŏk nau nê, jêh khân păng pah kan ma Brah Ndu ma lĕ nuih n'hâm. Mâu di pah kan ma he nơm ôh, bi lah pah kan Brah Ndu kuăl, Kôranh Brah Yêsu jao jêh tâm ăp nơm he. Ntil he kan nơh, jêng ntil khlay hăn nsong mbơh tâm lam neh ntu, jêh gay ma mbơh nau mhe mhan ueh, gay ma lam neh ntu dơi tăng nau Brah Ndu ngơi, gay ma phung hŏ saơ, phung hŏ tăng nau Brah Ndu ngơi, ăn khân păng dơi sĭt ma Kôranh Brah. Jêh ri gay ma geh nau tâm rklaih, nâm bu he hŏ geh đŏng. Jêh lah ueh Brah Ndu, nê yơh jêng nau khlay, nau tâm rƀŭn, jêh tâm n'hao nuih. Tơlah oh nô he, tâm năm pakơi, mâu lah tâm năm panăp, dăn he hăn ndrel gay ma saơ nau khân păng ƀư, n'hao nuih he, mhâm nau khân păng yơk mbah, mhâm nau nkoch, nau hăn nsong mbơh nau mhe mhan ueh tâm lam ntŭk, mhâm nau Brah Ndu pah kan ma phung hăn nsong mbơh, năp ma phung mâu hŏ sŏk dơn Kôranh Brah, mhâm nau gâp mra sĭt tâm ntŭk gâp nau yơk mbah tĭng Muslim, bi lah. Bơh pakơi păng plơ̆ tay jêh, păng ôp đah phung lăp rƀŭn ta: Moh nau Kôranh Brah Yêsu ƀư ta nau rêh may? Khân ba du huê nơm lah: Ơ, Brah Yêsu tâm mpơl gâp đah nau mbơi. Dôl mông gâp bĭch tâm nau mbơi nê gâp tŭp tâm dak, jêh ri Kôranh Brah Yêsu mbơh gâp. Jêh du huê nê jêh ri ƀư ntơm bơh kon se păng 16 năm păng dŏng skêm ma túy, ƀiălah Kôranh Brah tâm rklaih păng, nar a păng jêng phung chroh ma Kôranh Brah. Nê yơh jêng nau kan Kôranh Brah tâm ăp nơm he, mâu di pah kan ma he, jêh lah he pah kan ma Brah Ndu. Jêh nthoi tay nau Kôranh Brah Yêsu pah kan gay ma âk bunuyh geh nau tâm rklaih, dôl kâp nar Kôranh Brah plơ̆ văch. Lah ueh, dăn Brah Ndu gŭ ndrel, jêh ri tâm ăp nơm he, jêh dăn lah ueh. Mhâm nau i hên kinh nghiệm, i hên saơ nau hăn rƀŭn, yorlah i hên tal ngoai mpeh bu ur Bunong he, jêng i hên bar hê tal ngoai tơ bah. Ok. Mhâm. Ok. Tâo ueh oh mbơ̆ ju en. Bi ma gâp nơh gâp mâu gĭt rbăng tâm nau sru sri. Lơn ma oh hên sri phung pah kan Kôranh Brah. Yor lah hên nơh đê̆ nau nti, đê̆ đăng nau gĭt rbăng. Hên gâp saơ tâm nau nti tal nguay. Bi ma gâp kon rong nê gâp mâu ti gĭt. Brah Ndu ăn nâm bu Brah Ndu nrol hên. Njuh lĕ nau klăn rvê mĭn ma he nau âk lơn. Brah Ndu đă tơlah geh nau rganh rgunh, nau mĭn rvê, nau rngot rvê tâm khân ay nơh bu tu huê u sa rta nơh. Păng đă rnam ma Brah Ndu, păng mâu ăn, păng mâu đă he rnam ma he nơm. Nhưng ma tâm gâp nơh, gâp saơ âk nau rnam, ƀiălah nau nrol ma gâp, gâp saơ nau nti ma gâp. Tă bơh nar tal nguay, hên rƀŭn tât tâm nar aơ tal puăn. He saơ lĕ nau rganh rgunh nau jâk. Tâm gâp, Brah bu gâp jao ma Kôranh Brah. Kơt nê gâp saơ nau khlay, tâm nau gâp hăn, tâm nau gâp iăt, tâm nau gĭt rbăng. Kơt nê gâp. Ok, lĕ. Ok, jêh lĕ đăng. Lŏ đăng jêh, tâm mông gâp hăn đầu tiên, tal nguay. Jêh pa nau nti Galati, nkô̆ 6:9. Lah lĕ ndơ jâk jêr klăn rvê jao ma Kôranh Brah. Nê nơh tâm gâp nơh, lah gâp hăn saơ nau nti nê tâm gâp nơh geh sŭk đŏng đŏng. Jêng ma, cho dù gâp mâu blau iăt tâm ngơi Mi, gâp ăt geh nau sŭk đŏng đŏng, tâm gâp nơh geh ngăn đŏng ndơ nê. Geh nau klăn rvê jêh bơh kơi hăn, hăn lah hăn njroh njroh tơm. Jêh tăn lah ueh đŏng ma Kôranh Brah njŭn leo geh nau đăp mpăn. Jêh ndrel ma ngih Brah, jêh lah ueh đŏng ma ngih Brah. Jêh kăl hên, jêh lĕ tâm ndơ, jêh hên nơh, jêh dơn đŏng. Jêh lah ueh đŏng oh nô tâm ngih Brah. Jêh nơh, năp ma nau nti, jêh năp ma Kôranh ngih Brah. Jêh nau pa ăn nê, sŭk ăn nê, ueh ngăn yơh ma gâp nơh. Krê ma, he lah, krê ma nsŭk nsôr ma sai gâp đŏng. Yor lah tâm gâp nơh mâu geh ôh nau nsŭk nsôr. Knŏng ŭch hăn, hăn tơm tơm tơm. Jêh gâp ar vê ndơ jêh kơi, nau nti nơh jêng nti ma gâp khlay ngăn. Jêh tâm gâp yơh geh kăl mbơh sơm ăp ma gâp năp ngih Brah he Primrôn, ăp ngih Brah he Tăn Salem, ăn tŭk ăn ŭch đĭ tăn kăl mbơh sơm ăp ma gâp. Kŏ e, he lah, jêh ma trăp ndơ. Ăn jêh năp ăt e ăn gâp geh, ăn ƀoi a đŏng, ăn tăn Kôranh Brah tâp n'hâm son, n'hâm son gâp. Ăn geh nau đăp mpăn. Jêh nuih n'hâm gâp ăn geh nau rŏng ma, lah, hăn jŏng bơh nâm bu oh nô ƀaƀă, ndŭl mpôl, jêh lah dê ăn gâp hôm jâk kăt ƀoi saơm nơh ôh, ăn gâp hăn ăn nau lah jêh năp. Tê blau jêh leo trong ma ngih Brah, tê blau leo trong ma oh kon đŏng jêh tăn gâp ngơi tâm rĭ lĕ, yor lah gâp mâu blau ôh ngơi, knŏng ngơi gâp chăt kri tơm. Ok, sŭt nê lah ueh Brah Ndu, jêh Brah Ndu njŭn leo he hŏ tât jêh tâm ntŭk aơ jêng ntŭk he rƀŭn Đại hội đồng ta Spokane, Washington. Ta nơh gâp geh ŭch nau ôp, jêh lah, mâm nau khân may saơ, jêh tâm nau he hăn rƀŭn. Tâm pơh aơ, jêh nar aơ jêng nar tal puăn. Khân may jêng phung tương lai, jêh Brah Ndu dŏng tâm kan Kôranh Brah lĕ jêh năp. Mâu gĭt ôh mông nar Kôranh Brah mra kuăl, jêh khân may jêh ndrăp nuih n'hâm gay ma pah kan ma Brah Ndu, jêh leo phung chroh he tâm bri Mi aơ, jêh gâp saơ, padih khân may bar hê nơh, mâu hôm geh ôh, jêh ri bu nuih n'ơr pah kan ma Kôranh Brah. Mhâm khân may saơ nau he rƀŭn, jêh ri tâm hội đồng aơ, dăn he tâm mpơl ma phung oh nô he, jêh gay ma leo phung druh ndăm, phung khân păng mâu hŏ gĭt năl ôh, mâu hŏ saơ ôh, jêh nau bu leo rƀŭn he lah. Mhâm khân may saơ tâm puăn nar he hŏ gŭ lao jêh? Lor lơn gâp lah ueh Brah Ndu, ma khân ngên Brah Ndu njŭn leo gâp dơi tât ta ngoai nơh. Jêng lah nar aơ jêng nar tal puăn, jêng tâm nau nti, jêng lah geh nau n'hao nuih ngên, ngên nơh gâp. Jêng mông răng tâm nau nti aơ, hên ŭch prăp, jêh ri yot đŏng nau nti aơ, lŏ jăt ma ngih Brah Ndu he, lŏ pă, jêh ri share ma oh kon, ur kon he đŏng. Jêng gay ma geh du ntil n'hao nuih, gay ma Brah he ƀư nar hao. He mâu geh ôh jêng lah geh bu he lah ƀư nar ƀư trŭnh. Jêng lah, ŏk đŏng nti khlay ƀiădah mâu lăng nhŭp tâm tôr, nau nĕ jêng du ntil nau rngot ƀiădah mbơh sap ŏk đŏng Brah Ndu, ƀiălah tâm nau nti bơh nar tal nguay nơh, jêng kônh tăn hŏ geh jêh, jêh sai ta nĕ jêng lah, jêng nau nti tâm nau nchar kon păng Isak nơh jêng lah. Ƀiălah moh ndơ he geh nĕ jêng lah he nchar ma Brah Ndu jêng lah păng đức tin. Geh nuih nơh pa self protection dah bu he prăp he nơm he mâu geh lĕ nuih n'hâm nchar ma Brah Ndu. Ƀiădah tơdah he sẵn sàng nchar lĕ ma Brah Ndu, tâm ndơ he geh Brah Ndu mra ăn nau ueh nĕ plơ̆ sĭt ma he nơm. Jêng nơh tâm kŭm dah bu ngai njơ drei tâm nau nti drei tŏ đŏng. Nơh tŏ jêng du ntil nau khlay đŏng. Jêng tâm nau nti nĕ jêng nti tâm du nôk Brah Ndu, Brah Yêsu nĕ geh nau bu nhŭp ƀiădah tâm oh mon nĕ păng nchuăt krap tâm rum. Nơh nĕ jêng nau ăp yŭng nti ma nau rêh he nơh, ŏk geh nau jêng lah tât găn he nĕ, he mâu dơi hăn dah bu geh du ntil nau njêng he gŭ trôm he knŏng sai tương en. He mâu geh sai ntu chăp ma. Ƀiădah Brah Ndu, Brah Yêsu păng ăt mâu dơi. Nau nĕ mâu dơi njêng nơh khân păng ƀiădah Kôranh Brah Yêsu ăt dơi lăp tâm phung nĕ jêng lah mpơl nau pơh Brah Yêsu nĕ. Jêng nĕ nơh nau Brah Yêsu păng rŏng ma he hŭn ngên. Nau nĕ jêng du ntil nau khlay tâm nar aơ đŏng hên geh đŏng, tâm hôm du nar, nar aơ jêng ôi tay hên sĭt. Brah Ndu mât ma hên, jun leo hên bơh tâm hăn nau tât sĭt. Lah ueh bơh mon Jessica hên chroh he, yorlah Brah Ndu mra kuăl khân may, panăp khân may phung rtưn hên pah kan nau Kôranh Brah tâm bri mi. Mâm ih saơ mon bơh UN, jêh nau Brah Ndu jun leo, jêh nau he rƀŭn rgum, jêh tăn he ih ngai đê̆, jêh geh mâm mpơl ma phung oh nô he. Lor lơn gâp lah ueh Kôranh Brah, lah ueh đŏng ma tâm ngih Brah he, tăng nông Pnong Alliance Church. Gâp mâu mĭn gâp tât ta, ndrel ma gâp mâu mĭn đŏng lah dơi mpăr tât ta. Yorlah tal nguai nĕ lĕ bu nking lor nau mpăr, jăn nĕ gâp rêh rhăl đŏng. Ndrel ma tât jăn nĕ gâp uănh ƀeng pơthe bu ăn lĕ nau nuih, gâp mâu plŏng ngơi lĕ. Hên bar hê oh nô, hên nô Jessica nĕ hên đăng ký bar hê oh nô hên lah register nĕ mpôl church member ta dơm, mpôl i kơl dơm. Mâu gĭt lah hăn ta nĕ hên lŭp lah, ô, may ăn thẻ bầu cử, ñu ăn, may ăn jêng kră. Hên rhăl đŏng. Nau Kôranh Brah ăn tâm hên, hên mâu gĭt đŏng đê. Nau ngơi lah, chĭt lah ueh Kôranh Brah hôn ngên dơm. Nơh hên ma tal nguai nơh, nar he hăn tal nguai nĕ bu nti tâm bu ur, jêng lah bu ndrô, he lah nơm mbơh lor nĕ, păng lah ma bu ur nĕ, ăn păng nhhơr ndơ păng geh. Nâm bu he saơ tâm rus bât nĕ păng lah, ê bu ur ndrô nĕ krong geh lĕ tâm ndơ ê, he lah, rnih nĕ du bah, rnih nĕ ma dak ngi nĕ. Gay ma ăn ma nơm mbơh lor nĕ, lor lơn ndơ sông sa nĕ. Nĕ ih nâm bu he saơ nâm bu ntĭt nau kơnê̆ đŏng nâm bu gay ma lah tâm nuih n'hâm gâp. Moh ntil ndơ gâp geh nĕ, gay ma ăn jêh lĕ ndơ nĕ ma Kôranh Brah. Geh tơ̆ nĕ gâp mĭn tâm nau rêh gâp mâu geh ntil ndơ nĕ geh ôh. Krong moh ndơ gâp geh nĕ, gay ma ăn jêh lĕ ma Kôranh Brah. Tâm nguai tâm bar đŏng nâm bu he saơ. Nâm bu măng ndơh gâp saơ. Gŏ pah nuih gâp hô ngăn. Mỹ lah touch my heart, Yuăn lah đụng chạm. Nâm bu păng lah Mbơ̆ păng njuăl kon păng nĕ, Yêsu Krist nĕ nâm bu khĭt yor ma he, ăn he gay ma pah kan ma kon păng nĕ nâm bu he saơ. Kôranh Brah Yêsu păng mâu geh mbeh du ntil ndơ nâm bu tâm nau rêh păng, nâm bu Kôranh Brah ŭch ăn he nâm bu ntĭt nâm bu pô nĕ, nâm bu ăn he nhhơr lĕ nuih n'hâm he, moh ntil ndơ he geh tâm nau rêh he, nâm bu nĕ ih nau Kôranh Brah ŭch tă he, nâm bu du ntil nau khlay. Tâm nar bơh kơi ta đŏng, tâm rus bât Galati nkô̆ 6 ntrong 9 nĕ nâm bu lah he chah lĕ ma Kôranh Brah moh ntil ndơ ê he pah kan ma Kôranh Brah, gâp saơ nau nkô̆ ntrong nĕ nâm bu khlay ngên. Ăp nkô̆ ntrong nĕ khlay ti, nhưng ma têh ma mâu dơi nhŭr prăp lah ma nô Jessica tơ lah. Nơh nĕ ih gâp saơ hăn ta ŏk ntil nau nti. Hên krong hăn ta nĕ lah, trường lớp nĕ mâu geh, krong hăn chŭl ma muh ƀiădah ma nau nsrôih dơm gay ma kơl nơm nti, kôranh nơm nti, ndrel ma phung chroh he. Tâm nar ŏk lak hên mâu gĭt ôh, Kôranh Brah dŏng hên, lah mâu hên, tâm gâp, gâp mâu gâp đòi hỏi lah ŏk ê răm, gâp krong lah hăn lor jao moh ndơ gâp geh. Ƀiădah gâp mâu geh du ndơ, nhưng ma n'hâm suan gâp, săk săn gâp Kôranh Brah, dâng jêng gâp knŏng nuih n'hâm gâp ri ăn ma Kôranh Brah, dăn Kôranh Brah pah kan ăn tâm gâp. Gâp lah ueh ma lĕ rngôch oh nô he, lah ueh ma nơm nti, lah ueh ma phung ngih Brah he. Kôranh ŏk đŏng tâm ngih Brah he, gay ma nsrôyh n'har tĭng joi Kôranh Brah, gâp lah ueh ma lĕ rngôch. Si lah ueh bar hê mon, ăn khân may nsrôyh yơh, nau mâu gĭt mâu blao he mâu geh prêng ôh. Tĭng nơm nti i Pôl păng chih: Brah Ndu mra săch phung rluk măl, phung mâu gĭt mâu blao, jêh ri ăn ƀư bêk prêng phung gĭt blao, phung sah ndrŏng. Yơh đơ phung he saơ phung Brah Ndu, jêh ri Kôranh Brah Yêsu săch tâm 12 nuyh oh mon Kôranh Brah. Jêh ri ăt mâu lĕ êng nâm bu he, ƀiălah khân păng mâu geh nau gĭt nau blao, ƀiălah khân păng hăn ma nau rnơm. Jêh ri ăn bar hê mon jêng nsrôyh pah kan ma Kôranh Brah. Gay ma geh bơh rndơn, jêh ri nơm nti, kôranh nơm nti tâm bri mi, jêh lah ueh, dăn Brah Ndu gŭ ndrel bar hê mon. Dăn Brah Ndu gŭ ndrel. Bĭt păng thâl her ma rngeh păng ma tê. Njêng nê tŭk roi chai. Kai brach păng.